Walla ɓuri ɗon ko sumgo. Onon ɗiɗo fof njooɗoɗon e yeeso kumoowo o, njaɓon ɗum, walla caloɗen gootel e ɗum, walla goɗɗi ɗi cuɓoɗen gootel. Haaɗaani ɗon. Yehi kadi haa nganndanɗaa hoore ma, wiyee communauté de bien. Communauté de bien, jawdi meɗen, aan e debbo, ko njogiɗaa fof e ko njogimi fof, enen ndendata ngonen jawdi ngootiri. Kala kane waɗee heen ko eɗen ɓamdata. Hay sino mi yiɗi salminoyde gorgol am, njolduudi ndi njaaranmi ndi, ko ma njeewtiden heen, wona walla wonata. Sen kawraani heen walla gooto meɗen hawraani heen, calmigol ngol wonata. So a yiɗi rokkude neɗɗo e jawdi ndi, alay sago onon ɗi fof njeewtidon haa paamondiron nde jawdi ndi waawa rokkeede heen. Kaawam ari salminde mi, mbeɗa rokka ɗum paas, ko ma njeewtiden. Eey, rokkuma paas e holno foti. Ɗum woni communauté de bien. Walla séparation de bien, gooto fof ko jawdi muɗum bannge. Debbo o aynanta hoore mum jawdi mum, gorko muɗum aynanta, gorko aynanta hoore mum jawdi mum. Mbele enen ko noon wayanno? Wonaa to diine, wonaa to aada. Enen Fulɓe, ngam nganndunɗen diine men e aada men fof, ɗon en pottiti ɗon. Galle ko gorko jogoto, ko jawdi gorko yahata heen. Holtinta, wuurnata, kadi hoɗnata. Si ɗum waɗi, debbo, so tawi ene jogii jawdi, so yiɗi jogono hoore muɗum, so yiɗi aynano hoore muɗum, so yiɗi totta goɗɗo jogono ɗum. So yiɗi totta joom galle muɗum, so ene hooli ɗum, wonana ɗum no yiɗiri ɗum ni. So tawi ngonɗaa ko nayi gaynateeɗi, e on sahaa gorko aynantuma, onon kaaldi, on kawri ene aynanma, aɗa yoɓa ɗum, walla ni ene aynana ɗum, won ko heen noon ko jeyi heen. Kala kene waɗe e jawdi ndi noon, koye dow yamiroore ma wonata, aan debbo, so tawi ko aan jeyi. Gorko ne so kañum jeyi jawdi ndi, ko wela heen ko, ko ɗum woni ko waɗata heen ko. Kono noon hoto galle o wayi heen. Firti hoto hatta ko watte heen ko, maanaam hoto wonan ɗum lor. Nden noon yo nguura mum timmu, ñaamdu mum timma, yardu mum timma, koltu mum timma, hoɗore mum timma. E on sahaa noon ko waawi waɗeede jawdi ndi fof alaa baasi. Kono noon, so en njehii to dowle men to, to laamu hannde no humirtee nii, ko alaa e sago ɗee ɗoo geɗe ɗe njaabee e nder naamne goɗɗe. Banndiraaɓe, ɓiɓɓe Fulɓe, ɓaleeɓe, haa teeŋti e Senegaalnaaɓe, walla Muritaninaaɓe, walla Gambinaaɓe, walla Ginenaaɓe, ɗum de en nganndaano ɗum hanki, haa e Malinaaɓe. Nganndu noon ko gorko jogotoo debbo, ko maaye galle fof ko kañum. So debbo waawi wallitde no moƴƴi, so wallitaani ne, ko waɗɗii ko gorko o. Kono wonaa eɗen ndennda walla eɗen ceerta, walla gorko nawlirta walla nawlirta, ɗum en nganndaano ɗum. Te jooni noon ɗum heƴii haa e nder laamuuji meɗen, mbiyi ko noon njaaraten. Mbele on sahaa jooni ma laamuuji meɗen ndimɗu ngoppa tuubakooɓe ɓe.